بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, Аллагьас нужер гьабураб тӀагӀат, гӀибадат, ккурал кӀалал, киназулго бахъараб сахӀги къабул гьабеги. Аллагьас тӀад-тӀадалъул гьоркьоса чи камичӀого бачӀине хъван батаги Рамазан. Жакъа бугеб вагӀзал цӀар буго: «يشهد رمضان، يشهد شهر رمضان لقوم ويشهد على آخرين». Рамазан моцӀалъ цо къавмалъе лъикӀалалъун нугӀлъи гьабуна, цо къавмалъе квешалалъун нугӀлъи гьабуна. Хириял диналъул вацал, нилъеца къо-мех лъикӀ абуна хирияб Рамазаналъе. Цо къавмалъе лъикӀалалъун нугӀлъи гьабуна гьелъ, цогиязе данде нугӀлъи гьабуна. Цо чагӀазе гьелъ нугӀлъи гьабуна, жидеца кӀалги ккурал, кӀал кквеги лъикӀ гьабурал, жидеца таравихӀалги рарал, гьел райги лъикӀ гьабурал, жидеца Рамазаналъул кӀалги ккурал, иман лъун, кири тӀалабун, Рамазан моцӀалъул сардилъ жалги рахъарал, иман лъун, кири тӀалаб гьабун тагьажудалъе, жидеца мунагьал рахчиги тӀалаб гьабурал, Аллагьас жидер цере арал щинал мунагьалги чурарал. Рамазаналъ гьел къватӀир рахъана мутатӀагьирин, рацӀцӀадго, чвердон, эбелалъ жал цӀиял гьарул гӀадинан. Рамазан моцӀалъ нугӀлъи гьабулеб буго лъикӀ кӀал ккурал чагӀазе, лъикӀ таравихӀал рарал чагӀазе, жидеца лъикӀлъи гьабурал, лъикӀлъи гьабизе церекки жидеца гьабулеб букӀарал. Гьезие букӀана Рамазаналъ Аллагьасда аскӀоб толеб нахъе цӀикӀкӀун жо букӀана гьезие, толеб жо букӀана гьезие. ГӀадамаца жакъа жидерго банказда цӀикӀкӀун жо лъезе хӀаракат бахъула. 10 бугесе 100 лъезе бокьула, 100 бугесе 1000, 1000 бугесе миллион лъезе бокьула. Амма гьал Аллагьасухъе хӀинкъарал гӀадамазе бокьун буго Аллагьасда аскӀоб тӀагӀат, гӀибадат, кес гӀарац банкалъ толеб гӀадинан, Аллагьасда аскӀоб нахъе лъезе гьабураб лъикӀлъи. Рамазан букӀана شهر استباق الخيرات, лъикӀлъиялъе церекки гьабулеб моцӀ букӀана гьеб. Рамазан букӀинчӀо гӀицӀго кӀал кквеялъул, гӀицӀго рахъиналъул моцӀ букӀинчӀо гьеб. Рамазан букӀана Аллагь рехсолеб моцӀ. Тавбалъул, истигъфаралъул моцӀ, Къуръан цӀалулеб моцӀ, лъикӀлъи гьабулеб моцӀ, гӀагарлъи цӀехолеб, эбел-инсул лъикӀлъи гьабулеб, мискинаб-пакъирасухъ балагьулеб. Баракаталъул цӀураб моцӀ букӀана Рамазан. ФатӀуба, кӀудияб рохел буго Рамазаналъ къватӀиве вахъарав чиясе жиндир мунагьалги чурун. Амма пашманлъи буго, хириял диналъул вацал, рикӀкӀалъиги буго, Рамазанги жинда бихьарав, Рамазаналъ мунагьги чуричӀого, Рамазаналъ къватӀиве вахъарав чиясе пашманлъиги буго. Гьесие дугӀа гьабун буго Жибрилас, амин абун буго МухӀаммадица, гӀалайгьиссалам, зобалазул божарав амин. Жибрилас дугӀа гьабулеб буго, Рамазанги бихьарав, мунагьалги чуричӀого къватӀиве вахъарав чиясе квешалъун. Ракьалда вугев божарас аминги абулеб буго, лъигъав дугӀа абулеб дугӀа: Рамазанги бихьарав, ولم يغفر له, жиндир мунагьалги чуричӀев, мунагьал чуризе жинца тӀалаб гьабичӀев, гьаниб доба гьанариса квегӀизе жинца жиндир заманги бекьарав, Рамазаналъа махӀрум тарав чи, гьев вуго кинабниги лъикӀлъиялдаса махӀрум тарав чи. Рамазан букӀана, хириял диналъул вацал, гьединго гьабураб тӀагӀат, нилъер гӀибадат цӀикӀкӀинабулеб моцӀ. Рамазан лъида бихьанани, гьесул мунагьалги чуричӀонани, гьев цинги кӀалги гьелъие ккун батичӀонани, вахъинлъи кӀалун батичӀонани, Аллагьасдаги жиндаги гьоркьоб бугеб гьоркьоблъи лъикӀлъи кӀалун батичӀонани, халкъалдаги жиндаги гьоркьоб бугеб лъикӀлъи кӀалун батичӀонани, гьеб кӀудияб заманалдасан пайда босичӀо вугев. Гьеб заман букӀана Рамазан гьабураб нилъер гӀибадат кӀодо гьабулеб. ХӀатта аварагасул хӀадисалда бачӀун буго: «من أدى فيه نافلة», суннат гьаб жо лъица тӀобитӀанани Рамазаналъулъ, «كمن أدى فريضة في غيره», цогидалъулъ фарз тӀобитӀараб гӀадин букӀунев. Амма Рамазаналъ жани фарз лъица тӀобитӀанани, цогидаб моцӀ данде ккун 70 фарз тӀобитӀараб гӀадин букӀунев. Гьеб моцӀ буго, хириял диналъул вацал, Рамазан, Рамазан лъугӀана. Гьелъ нилъее нугӀлъи гьабун батаги, хириял диналъул вацал, лъикӀалдалъун. Амма суал буго, нилъеца нилъерго ракӀазул гьал батареяби заряд гьарунищ, заряжать гьарунищ, нилъеца ракӀал цӀезарунищ нилъеялъул? Рамазан борчӀана, Рамазан лъугӀана, амма основной жо буго ما بعد رمضان, Рамазаналъ хадуб. Суал буго, щиб нилъеца, щиб пайда босараб Рамазаналдасан? Гьеб буго суал. Рамазан букӀана, лъе удобный момент букӀана, лъикӀаб рес бугеб заман букӀана бусурманчиясе квешлъиялдаса вацӀцӀалъизе, лъикӀлъаби цӀикӀкӀинаризе. Цере рукӀарал лъикӀал чагӀаца абулаанила, Рамазан бачӀараб мехалъ: «МархӀабан бил мутӀагьгьир», лъикӀ щвараб гӀадамал рацӀцӀад гьарулеб моцӀ. Гьеб букӀана рес рацӀцӀалъизе, гьабураб лъикӀлъи цӀикӀкӀинабизе, тирихъ кӀочи цӀикӀкӀинабизе, жидерго лъикӀлъаби къиямасеб къоялъе тӀагӀат-гӀибадат цӀикӀкӀинабизе, къиямасеб къоялъ лъикӀлъаби лъураб тарелка цӀадираби бакӀаризе. Гьеб заман букӀана. Аллагьас абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фа амма ман сакъулат мавазинугьу», жиндир цӀадираби бакӀлъарав чи, «фа гьува фи гӀишатин радия», радияб магӀишаталда вукӀине вуго чи. Гьеле гьел чагӀи балагьун чӀун рукӀунаан, кидадай гьеб Рамазан бачӀинин абун, гьез гьелдасан пайда босизе. Амма Рамазан лъугӀана, гьеб моцӀ лъугӀана, нилъеца нилъерго ракӀал заряд гьарун ругищ, кӀал ккун, зикру бачун, дугӀа гьабун, истигъфар гьабун, лъикӀлъабаз церекки гьабун, цинги гьеле гьез гьеб пайда босулеб букӀана, цере рукӀарал чагӀаца Рамазаналъ, нахъе бугеб, Рамазаналъ хадуб бугеб 11 моцӀалъ гъозие цинги пайдаяб букӀине. Яги, хириял диналъул вацал, нилъ Рамазаналъ жанир лъугьарал гӀадинан къватӀир лъугьунищ ругел щибго жоги хисичӀого. Рамазаналъ хисарезе ккола гӀадамал. Рамазан моцӀалъ хисарезе ккола. Жанир лъугьарал гӀадинищ къватӀир лъугьарал, яги Рамазаналъ хадур ракӀ бацӀцӀад гьабун, гӀамал лъикӀ гьабун, тӀагӀат-гӀибадат бацӀцӀад гьабунищ нилъ къватӀир лъугьарал. Нилъ, нилъеца щивас инсанасе суал кьезе ккола, нилъерго нафсалъе лъикӀлъи гьабизе гьанжеги даим вугищ инсан? ТӀагӀат гьабизе даимлъиялда вугищ? Къуръан цӀализе даимлъиялда вугищ? Аллагьасул мажгиталъ гӀуцӀизе, какде вачӀине, Рамазаналъ вачӀун вукӀарав гӀадинан, гьеб нияталда вугищ? Яги Рамазан лъугӀун хадуб гьесдаги лъикӀлъиялдаги гьоркьоб букӀарабщинаб жо къотӀунищ гьесул ккараб? Гьеб буго, хириял диналъул вацал, нилъеца кьезе кколеб суал. Рамазан моцӀалъ нилъер гьабураб гӀамал къабул гьабиялъе гӀаламат буго. Рамазан букӀана, базар букӀана, нилъеца лъикӀлъи гьабулеб. ЛъикӀал чагӀаца лъикӀлъи гьабулеб заман букӀана, тирхал кӀочон инсан цӀикӀкӀинабулеб. Цинги инсанасул цо-цо жоялъ жаниб Рамазан лъугӀун хадуб дагьизе бегьула, тирхал кӀочон кьолеб гъенги. Амма тӀубанго гьес тукен къазе бегьуларо. ТӀубанго гьес базар къазе бегьуларо, Рамазан лъугӀанин абун. Щайгурелъул гьев кинавгониги базарганасда релълъарав чи гурелъул лъикӀлъи гьабулев чи вугев. Аллагьасулгун даран гьабулев чиясе рекъоларо, Рамазан лъугӀанин абун жиндирго базар къазе рекъоларо, Аллагьасулгун даран гьабулев чиясе. «Ман кана ягӀбуду Рамадан, фа инна Рамадана къад мат». Рамазаналъе лъица лагълъи гьабулеб батанани, Рамазан хвана. «Ва ман кана ягӀбудуллагь», Аллагьасе лагълъи лъица гьабулеб батанани, «фа инналлагьа хӀайюн ла ямут», Аллагь чӀаго вуго, Аллагь холаро. Щибаб моцӀалъ мутӀигӀлъизе Аллагьасе тӀадаб буго, щибаб моцӀалъ гӀасилъи гьабизе хӀарамаб буго. Рамазаналъул бетӀергьан нахъа бугел моцӀазулги бетӀергьан вуго, зулкъагӀидаялъул, шавалалъулги гьевго бетӀергьан вуго, батӀияв бетӀергьан гьечӀо, хириял диналъул вацал. Дуца Рамазан моцӀалъ пайда босун батанани, дур ккураб кӀалги, бараб таравихӀалги къабул гьабиялъе гӀаламат буго, мун Аллагьгун цадахъ Рамазаналъа хадуб хутӀи, дур квер Аллагьасул квералда кодоб хутӀи, мун Аллагьасул рукъзабахъе вуссун хутӀи, мун Аллагьасул тӀехьалде вуссун хутӀи. Гьеб буго дур гьабураб, Рамазаналъ гьабураб гӀамал къабул гьабиялъулги гӀаламат. Церукъ ратикъал чагӀаца абулаанила: «Инна мин савабил хӀасана», лъикӀлъиялъул кириялдасан ккола дуе гьелда хадуги лъикӀлъи гьабизе тавфикъ кьей. Гьединго Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, иман лъурал чагӀи, тӀуритӀарал чагӀи Аллагьас цоги цӀикӀкӀинарулила тӀуритӀалъул рахъалъ. ЛъикӀлъиялъ хадуб дуе лъикӀлъиялъе тавфикъ кьолани, гьеле гьеб буго дур араб Рамазан моцӀалъ лъикӀлъи къабул гьабиялъе гӀаламат. Амма мун квешлъиялда нухалъ нахъ вилълъанани, гьеб буго цинги дур лъикӀлъи къабул гьабун букӀиналъе гӀаламат буго гьеб, дуе гьеб гӀакъубаги гьабулеб буго, хадуб лъикӀлъиялъе тавфикъ кьечӀого. Щай? Щайгурелъул дуца гӀамал гьабулеб мехалъ, рияъ ккун батила гьоркьоб, яги Аллагьасе гӀоло гьабун батиларо, яги гӀужбуялъ, мун дуда къоло вукӀиялъ, цинги бухӀун батила дур гӀамал, цо кинаб бугониги квешаб ният батила дур, гъоб Рамазаналъ гӀибадат гьабулеб мехалъ, инсанас чара гьечӀого жиндирго нафс тӀад буссинабизе ккола, хириял диналъул вацал, Рамазаналъа хадуб гъос пикру гьабизе ккола, жиндирго нафсалъул лъикӀлъи гьабизе, даим гугищ гъов. Цинги гъосе тавфикъ кьун бугищ, амма гьесда бихьана жиндирго нафс, Аллагьасда жиндирго цӀуд жо хъан гьесда бихьанани, гьеб буго, цинги кутакалда гьес нахъ цо жиндирго нафс хӀисаб гьабизе кколеб гьабун буго, цинги гьесие гӀакъуба гьабураб гьабун буго, хириял диналъул вацал. Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал буго даимаб гӀамал. Рамазаналъ гьабун, цогидаб моцӀалъ жалго тун, Рамазан моцӀалъ гьатӀе рачӀун, Рамазан гурелъ жалго тун, Рамазаналъ Къуръан рагьун, Рамазан гурелъ Къуръан къан. Гьеб буго, хириял диналъул вацал, аварагасе бокьулареб гӀамал. Аварагасе бокьулеб гӀамал буго даимаб гӀамал. Ахаббул аъмали илаллагь. Аллагьасе бищун бокьулеб гӀамал буго, адвамугьа, аварагас абухъе, даимаб гӀамал кигӀан дагьаб бугонаниги. Даимаб гӀамал бугони, ахиралда гьеб гӀемерлъула. Дагьаб, дагьаб гӀадин рехарани, хадуб ахиралда гъоб цӀикӀкӀуна. Амма бугеб проблема буго жакъа, цо пуланаб заманалъ гӀамал гьабун, хадуб жибго тун, Рамазан моцӀалъ мажгитал цӀун, хадуб мажгитал жалго тун. Гьеб буго жакъа бугеб проблема, хириял диналъул вацал. Инсанасде щвараб балагь буго нахъе-нахъе ин, гьеб жо къей буго. Инсанасе нахъе-нахъе вачӀине рекъоларо. Инсан дагьа-дагьун, цо-цо шаг гьабун, цеве къазе ккола инсан. Ну, нахъе-нахъе къазе гьесие цин рекъоларо. Инсанасе рекъоларо халатаб заманалда Аллагьасул нухда вугев чиясе, шайтӀаналъул нухда гьанже вилълъине инсанасе рекъоларо, хириял диналъул вацал. Аварагас цо гӀамал гьабураб мехалъ, гӀалайгьиссалам, гьелда даимлъун вукӀанила авараг, гӀалайгьиссалам, гьелъ аварагас нилъее бихьизабун буго, Рамазаналъа хадуб анлъго кӀал бихьизабун буго Шаввалалъул. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалам: «Ман сама Рамазан», Рамазан лъица ккунани, анлъго кӀал нахъе регӀизабунани, «факааннама сама дагьр», тӀубараб соналъ кӀал ккурав чи гӀадин вукӀунила. АнцӀго моцӀ бихьизабун буго, анцӀго моцӀ хӀисабулеб буго Рамазаналъул. Хадубги анлъго кӀал жиб-жиб анцӀила кьабун, гьеб бихьизабулеб кӀиго моцӀ. Гьеб кӀиябго тӀаде жубанани, тӀубараб соналъ кӀал ккурав чи гӀадин вукӀунила. ТӀубараб соналъ кӀал ккунани, тӀубараб гӀумруялъ кӀал ккурав чи гӀадин вукӀунила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Исламалъ инсанасе рагьулеб буго, суннатаб жоялъул нуцӀа рагьулеб буго, фаридалда хадуб. Суннатаб жоялъ фарз бацӀцӀуна, фарз жаниб ккараб жагьаллъи бацӀцӀуна. ЛъикӀлъи гьабизе ккун бугеб бусурман чияс гӀей гьабизе кколаро фаридалда. Фаридаб жоялъ жаниб чанго жагьаллъи ккун батизе бегьула, суннатаб жоялъ жаниб буго гъосие, ва фарз жаниб ккараб жагьаллъи бацӀцӀунеб жо. Гьелъ гьечӀо гурищ нилъее фаридал какал хадуб раватибал рихьизарулел. Рогьалида цебе кӀиго ракагӀат, къалъуда цебе нахъа кӀи-кӀи ункъо, бакъанида цебе ункъо, маркӀачӀуда хадуб кӀиго, боголида хадуб кӀиго, суннатал рихьизарун руго, фарзалда цадахъ къан руго, щайгурелъул, гъоба жаниб ккараб, фарзалда жаниб ккараб жагьаллъи бацӀцӀине букӀине. Хадуб витру буго, шафгӀ буго. Цинги гьеб кинабго жо буго, инсанас фарз тӀобитӀун буго, гьаб ккараб жагьаллъи бацӀцӀине буго жо. Инсан къиямасеб къоялъ вачӀараб мехалъ, Аллагьас гъосул хӀисаб гьабураб мехалъ, гӀазза ва жалла, фаридаб жоялъ жаниб нукъсанлъи батани гъосул, Аллагьас абулила: «Нуж балагье дир лагъасухъ, суннатаб жо бугищ гьесул. Суннатаб жо гьесул батанани, гьеб фарз камил гьабизе босин», — абулила. Цо-цо чагӀаца, хириял диналъул вацал, гьаб суннатаб жо бугин абун, жо рикӀкӀунаго руго гӀадамал. Гьеб фарз тӀубитӀани гӀолеб жо бугин абун. Амма суннатаб жо къиямасеб къоялъ инсан хвасарлъиялъе сабаблъун букӀунеб буго суннатаб жо, фарз жаниб жагьаллъи кканани, гьелъ гьеб цинги бацӀцӀунеб буго. Гьеб нукъсанлъи ккезе бегьула гьесул, кӀалал жаниб, какал жаниб, закагӀатал жаниб, цинги фарзалъул бугеб мурад буго, гьаб суннатаб жоялъул мурад буго, цель буго гьелъул, фарзал жаниб ккараб жагьаллъи бацӀцӀине. Цоги рахъал босанани, инсан ккезе бегьула гӀемераб квешлъиял жаниве. Гьев божаралъ вукӀунареб бокьараб мехалъ, инсанасул хӀетӀе хъущтӀизе бегьула. Гьесул квешаб нафсалъ квешлъи гьесда берцин бихьизабизе бегьула. ШайтӀан гьесда бергьине бегьула, Аллагьасда гьев гӀасилъизе бегьула. Гьелъ гьечӀо гъосдасан гӀемераб квешлъи лъугьине бегьула, квешлъи гъосе гӀемерлъизе бегьула. Квешлъи инсанасда гӀемерлъараб мехалъ, гьесул вуссунеб бакӀ буго жужахӀ. Къиямасеб къоялъ хӀисабалъ вачӀараб мехалъ, цӀадираби гураб мехалъ, гьесда батун буго жиндирго квешлъаби цӀикӀкӀун, гӀасилъаби сорун цӀун ватун буго гъосда, гъосде амру гьабулеб буго жужахӀ гьабулехъин Аллагьас цӀунареб. Гьел гьесие гӀоло, хириял диналъул вацал, хӀажат гьабун буго нилъ лъикӀлъаби гьаризе, гӀасилъиял данде чӀолеб. Цинги квешлъаби данде чӀолеб лъикӀлъи гьаризе нилъ хӀалакваб буго, нилъеца нилъерго къиямасеб къоялъ нахъе жо течӀун рес гьечӀо. Дуниялда нилъеца кигӀан гӀемер жо толеб, дагьаб гьаб дуниялда, нилъеца гьединго къиямасеб къоялъ нилъее батулеб жо букӀине, нахъе жо нилъеца лъезе ккола. Гьел ругел суннатал жал инсанасе, инсанасул квешлъиялде данде чӀолеб жо бугеб. Лъабал босани фарзал, фарзлъун гьабураб жоялъ инсан Аллагьасде гӀагарлъиялде тӀуй кьола. ХӀадисул къудсиялда абулеб буго: «Ма такъарраба илайя гӀабди», диде лагъ гӀагарлъуларо, «би афдали мимма фтаразту гӀалайгьи», диде бищун лагъ гӀагарлъулеб жо бугила фарз. Фарзалъун гӀагарлъулила. Амма суннатаб жоялъун цинги инсан Аллагьасе вокьулев вуго. Гьединго хӀадисалда абулеб буго: «Ва ла язалу гӀабди ятакъаррабу илайя», диде гӀагарлъулев вукӀунила лагъ, «биннавафил», суннатаб жоялъун диде гӀагарлъулев вукӀунила, «хӀатта ухӀиббагьу», дие вокьизегӀан. Суннатаб жо гьабунани, хириял диналъул вацал, Аллагьасе инсан вокьулеб даражаялде щолев вуго. Фарз гьабурани, фариза жоялъ Аллагьасде гӀагарлъиялъул даражаялде щвезавулев вуго. Гьелъ Аллагьасе инсан вокьараб мехалъ, гьесул рагӀулеб гӀинлъун вукӀунев Аллагь, гьесул бихьулеб берлъун вукӀунев, бахъулеб хӀетӀелъун вукӀунев вуго, жинде гьарани, жинца гьесие кьолила, жиндаса цӀунилан абуни, жинца цинги гьев цӀунулила, гьелъ суннатаб жоялъ Аллагьасе вокьулев вуго. Гьелъ бусурманчиясе рекъоларо, хириял диналъул вацал, Рамазан лъугӀунин абун, лъикӀлъиялъул къунах лъикӀабизе бегьула. Гьес гьадин кколги гьабун, сапаралъун чиясги гьабулеб. Рамазан лъугӀун хадуб гьадин къунах лъикӀабизе бегьуларо лъикӀлъиялъе, Рамазан лъугӀунин абун. Гьесда тӀадаб буго гьеб Рамазаналдасан пайда босизе. Рамазан букӀана рухӀияб сапар. РухӀияб сапар букӀунеб жо Рамазан. ХӀатта асхӀабзабазда, табигӀунасан, Къуръаналъул магӀна бичӀчӀиялдасан бачӀун буго, гьале Къуръаналъул аят буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ат-таибуна ал-гӀабидун». Тавбу гьабулел чагӀи. Ал-гӀабидуна, жидеца лагълъи гьабулел. Тавбу буго бокьараб батӀулаб жоялдаса хӀакъаб жоялде вуссин тавбуйин абулеб. Ал-гӀабидун, жидеца лагълъи гьабулел. Ал-хӀамидуна, жидеца Аллагьасе рецц гьабулел. Ас-саихӀун. Гьаб буго путешествие абулеб. Сапар. Сапаралъул магӀна щиб, хириял диналъул вацал? Сапаралъул магӀна цӀехон буго, гьаб сапаралъул магӀна цӀехараб мехалъ, ГӀайшатица цӀехон буго, радияллагьу гӀангьу, гьаб сапаралъул магӀна щиб Къуръаналъул аят гьабулеб бугеб. ГӀайшатица абунила, гьаб умматалъул сапар бугила кӀал кквей. Щай гурелъул христианазул цебе, христианал заманалда нохъаде, мугӀрузде, батӀи-батӀи авлахъазде ун рукӀун руго лагълъи гьабизе. Амма нилъее сапар бихьизабун буго гьеле кӀал. Гьалаб умматалъул сапар буго кӀал кквей. Аварагасда цӀехон буго, гӀалайгьиссалату вассалам, ас-саихӀин абураб жоялъул мурад щибилан. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, гьумус-саимун, гьел ругила кӀал ккурал чагӀи. Гьеле буго рухӀияб сапар буго, хириял диналъул вацал, цо-цо хӀадисалда абулеб буго, гьеб сияхӀа абураб жо, сапар абураб жо жигьад бугила. Аллагьас гъазават гьабун бугила гьаб умматалъе. Амма кӀал кквей жигьадалъул цо тайпа буго. Инсан вакъулев вуго, къечолев вуго. Инсанас Рамазаналъ цин кӀал ккураб мехалъ руччаби толел руго, шагьват толеб буго. Гьеб жо жигьад буго, жиндирго нафсгун данде гьабулеб жигьадалъул цо тайпа буго. ХӀатта абун буго хӀадисалда, Аллагьас абулеб буго: «Ас-сияму ли», кӀал бугила дие, «ва ана аджзи бигь», дица гьабула гьелъие жаза. Нилъер жамагӀат как бани къоло анкьго кири буго. Жиб-жиб жоялъ бихьизабураб жо буго. Цо гъурущ кьуни 10 буго, амма Рамазаналъе гӀорхъи чӀезечӀо. КӀалалъе гӀорхъи чӀезечӀо. Гьеб жинца гьабизе бугин абулеб Аллагьас, гьелъие кири жинца гьабизе бугила, гьелъие гьабулеб кири жо лъаларила. Гьеб, хириял диналъул вацал, гьеб сапар буго нилъер умматалъул Рамазан ккола. Нилъее Рамазаналда хадуб цун бихьизабун буго цогидаб сапар, гьеб лъугӀараб мехалъ, гьеб бачӀунеб буго бусурманчиясе, бусурман умматалъе хӀажалъул сапар бачӀунеб буго. Гьелъул магӀна буго, хириял диналъул вацал, лъикӀлъи лъугӀулеб жо гуро. Цо лъикӀлъиялъул заман лъугӀараб мехалъ, цогидаб лъикӀлъиялъул заман бачӀунеб буго, цо рухӀияб сапар Рамазан лъугӀараб мехалъ, материальныйги рухӀиябги сапар бачӀунеб буго хӀажалъул. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда абулеб, хириял диналъул вацал, тавба гьабурал, Аллагьасе лагълъи гьабулел, цинги ас-саихӀун, жал цинги, жидеца кӀал ккулел, ар-ракигӀуна, жидеца рукугӀ гьабулел, ас-сажидун, сужда гьабулел, рукугӀ-сужуд хасса буго, какида жаниб, ширкатала хасса жо букӀиналъе. Ал-амируна бил-магӀруф ван-нагьуна гӀанил мункар, лъикӀалде жидеца буюрулел, квешалдаса жидеца нахъчӀвалел. Аллагьасул гӀорхъабиги жидеца цӀунулел. Гьел чагӀи ругила муъминзаби, ва башширил муъминин, муъминзабазе рохел бицина. Амма хириял диналъул вацал, ал-амируна бил магӀруф, лъикӀалъул амру гьабулел чагӀи, нилъеда цин лъикӀлъи лъазе ккола амру гьабизе ккани. Гьеб жо кӀудияб къазият, кӀудияб хӀукму гьечӀо. Проблема буго жакъа бугеб, лъикӀлъи лъалечӀо. Амру гьабизе ккани, лъазе ккола. Нахъе чӀвазе ккани, хӀарамаб лъазе ккола, хӀалалаб лъазе ккола. Жакъа вачӀун, хирал диналъул вацал, Тохтурасухъ вачӀани цо чи, тохтурас хъвалеб цо чиясе дару. Гъов лъугьуни гъогун дагӀбадизе, гьелъул пайда щибила? Гьелъ щибила гьабизе кколеб? Тохтурас гъосде щибила абизе бугеб? Гъос абизе гъосде, ле, мун цин анкьго соналъ ва медицина лъугӀизабуца. Медицинаги лъугӀизабун, анкьго соналъ цӀализе цӀалун, хадув вачӀа диргун мунакъаша, диргун бахӀс гьабизе хадув вачӀайин абизе буго. Хирал диналъул вацал, гьеле лъикӀалъун буюризе, квешалъ нахъчӀвазе лъалечӀо. Жакъа амин раббил гӀаламин, жакъа Дагъистаналда проблема лъугьинехъин буго, какда жаниб бугеб амин раббил гӀаламин абулеб жо. ЖамагӀат цоцалъ рагъизехъин буго. Гьал щиб гьабун? ЛъикӀалъун буюрула, квешалъ нахъчӀвала. Аминищила абун телеб, раббил гӀаламинищила абилеб. ЖамагӀатал рикӀкӀунеб буго гьаб кӀиго рагӀи щвалалъ. Я Рабб, гьанже Раббил гӀаламин абунани, гӀаламалъул БетӀергьан абулеб жо гьечӀо абизе бегьулараб. Гьеб абунани, гьеб абичӀунани, цояс абун буго, гьеб абичӀунанила, чи къосунила. Гьеб абунани къосунин цо вачӀун вуго. Гьаб нилъер жакъа уровень, нилъер жакъа бугеб проблема, Дагъистаналда цебе проблема буго щиб жо? Аминищ абилеб, Раббил гӀаламинищ абилеб. Гьеле проблема буго чагӀи рахъанилъ. Цояс Раббил гӀаламин абуна, какилъ нахъ, гьоркьоб какилъ ахӀун гьавун, цояс досде мунапикъзабинал. Гьединлъидал гьеб жо буго, нилъеда нуж жакъа буго проблема буго, нилъеда лъалеб гьечӀо жо. Амру бил магӀруф, лъикӀаб щиб жо, квешаб щиб жо, нилъеда батӀа-бахъи лъалаго буго. Гьеб жо батӀа-бахъи лъана, лъазе ккарани, чи цӀализе ккола, гьеб жо лъазабизе ккола. Гьединлъидал, вацал, гьаб лъикӀлъиялъ гьаб лъикӀлъи бачӀун буго хӀажатул заман. Щайгурелъул, цо лъикӀаб заман лъугӀараб мехалъ, цогидаб лъикӀаб заман бакӀизе лъикӀлъиялъул, гьелъул магӀна буго, Аллагь инсанасда кӀочон букӀизе, тӀагӀат гьесда кӀочон букӀизе. Гьединго, гьединлъидал, вацал, нилъ букӀине ккола Аллагьасукьа хӀинкъулелъун, Рамазаналъ букӀине бегьуларо. Нужеца Рамазан моцӀалъ батараб жо цӀуне. Гьеб рухӀияб бечелъиялда нужеца тӀадчӀей гьабе. Нужеца Рамазан моцӀалъ нахъе лъураб хазиналда нужеца тӀадчӀей гьабе. Нужеца гьеб гӀадада хвезе гьабуге. Нуж Рамазан лъугӀун хадубги Аллагьасул гьоркьоблъиялда хутӀа. Нужеца гьаб щулияб квар, дин ккой. Нуж гьаб битӀараб нухда чӀа, Рамазан лъугӀун хадубги Аллагьасул тӀехь цӀале, Аллагьасул гьоркьоб рачӀа. ЛъикӀлъи гьабе, гӀагарлъи цӀехе, эбел-инсуе лъикӀлъи гьабе, мадугьал кӀодо гьаве, бусурбаб, кинал бусурбаб гӀан бусурбаб кӀодо гьаве, бусурбаби гурезулги уважение гьабе, инсан вукӀа, хӀайван букӀа, кинаб жоялда гурхӀизе ккола бусурманчи, щайгурелъул МухӀаммад жинат вачӀа рахӀмат буго, гӀамма рахӀмат. Цере рукӀа лъикӀал чагӀаца абун буго, «بئس القوم», цӀакъ квешаб къавм бугила, «لا يعرفون الله إلا في رمضان». Рамаданалъ гурони Аллагь жидеда лъаларел чагӀи бищун квешаб къавм бугилан. Гьеб сипат нилъее, хириял вацал, гьабизе нилъее букӀиндайин жо. Бищун квешаб къавм щиб бугеб? Рамаданалъ гурони жидеда Аллагь лъаларев. كن ربانيا, мун вукӀа Аллагьасда хӀинкъулевлъун, ولا تكن رمضانيا, рамаданиявлъун вукӀуге мун. Рамадан моцӀалъ гурони Аллагьасда гьаревлъун. Жо магӀна буго, цо сезонный чилъун вукӀуге мун. Сезон бугони, цо пуланаб сордоялъ вачӀунев вуго мажгиталде, цо пуланаб сордоялъ вачӀунев вуго. Рамадан моцӀалъ вачӀунев вуго, Рамадан моцӀалъ вачӀунарев вуго. Хириял вацал, Аллагьасе бокьулареб жо, сезонный лъикӀлъиялъ чилъун вукӀине бегьуларо, гьев вукӀине ккола даим мутӀигӀав, дагь бугониги гӀамал гьабулев чи, гьес жиндирго гьеб базарги къотӀизе тезе бегьуларо. Гьаб умматалда щвараб бищун кӀудияб квешлъи буго, гьаб ахираб заманалда Аллагьасдасаги ахираталдасаги гъапуллъи буго. ГӀемерисел гӀадамазда ахират лъалеб гьечӀо. Гьезда лъалеб буго дуниялалъул чӀаголъиялъул загьир, амма ахираталдаса гьел гъапуллъун вуго. Инсанас гӀумру гьабулеб буго жакъа къоялъе, метерисеб къо гьесда кӀочонеб буго, букӀинесеб гьесда кӀочонеб буго, жив вуссунеб тӀоцебесеб бакӀ гьесда кӀочонеб буго, алжанищ гьеб, жужахӀищ гьеб, гьесда гьеб кӀочон буго, ахираталъ гьеб гъапуллъун буго, дуниялда жанив гъанкъун вуго. Дуниялалъул хӀашалъ гьев чи тӀерхьинавулев вуго, дуниялалъ ахираталдаса машгъул гьавулев вуго. Гьеле гьес, хирал диналъул вацал, нилъеда Аллагьас абулев вуго: «بسم الله الرحمن الرحيم. أرضيتم بالحياة الدنيا». Дуниялалъул чӀаголъиялдейищ нуж разилъарал? Разилъиялъул магӀна буго рекӀее бокьи, ракӀалъе бокьи. «أرضيتم بالحياة الدنيا». Дуниялалъул чӀаголъиялдейищ нуж разилъарал, «من الآخرة», ахиратги жибго тун? Гьанже гӀенекке, хириял диналъул вацал: «فما متاع الحياة الدنيا», дуниялалъул чӀаголъиялъул къайи гьечӀо, «في الآخرة», ахираталдеккун, «إلا قليل», дагьаб гуро. Инсанасул режим буго дагьаб жо гӀолареб. Инсанасул режим буго гӀемераб жо къваригӀун. ГӀадат гьечӀо гӀуцӀулаб инсан, усул гӀуцӀи гӀемер жо къваригӀун буго. Гьеле гьелъ Аллагьас гьаниб чӀванкъотӀун абулеб буго: «Дуниялалъул чӀаголъи гьечӀила, إلا قليل, дагьаб жо гурони гьечӀила гьеб». КигӀан дуца жо бакӀараб дуниялалъул, дагьаб гурони гьечӀила гьеб. Щайгурелъул Аллагьасда лъалеб буго инсанасе дагьаб жо гӀоларебщи. Гьелъ Аллагьас нилъ дуниялалдаса лъутӀизарулел руго, нилъеда абулеб буго дагьаб жо бугила гьеб, кигӀан дуца нужеда гӀемераб ккараниги. Хириял диналъул вацал, дуниял буго хисардулеб жо. Кутакалда хисардулеб жо буго. Лъида гьикъуларо жакъа бечедав вугев чиясда метер жо мискинлъи гьабилин абе гарантия гьечӀо. Жакъа сахав чи метер унтизе бегьула, жакъа къуватав чи метер загӀиплъизе бегьула. Хисардулеб жо дуниял. Гьаб дуниял хисардулеб метер лъазе ккола. Гьелъ метерацинги цин ккезе бегьуларо, гьаб кинабго дуниял буго, тӀокӀ батӀияб жо гьечӀин абун, нилъеда ккезе бегьуларо. Гьелъ абулеб буго Аллагьас гьаниб Къуръаналда: «Нужеда дуниялалъул чӀаголъиялдейищ разилъарал, цинги гьеб ахиратги жибго тун». Гьеле хисарулеб жо гьеб, дуе гьеб цӀунун жо гьечӀо. Дуда кӀоларо дуго напс цӀунизе, унтиялъ цӀунизе кӀоларо, загӀиплъиялъ цӀунизе кӀоларо, мискинлъиялъ дуда напс цӀунизе кӀоларо. Гьеб кин гьелъул тӀад хӀукму гьабула, дуда гьеб хӀукму гьабизе кӀоларо. Гьелъ мун къинавула, дуда гьеб къинабизе кӀоларо. Цинги мун щайила разилъулев гьеб дагьаб жоялда. Гьелъ, хириял диналъул вацал, дуе гьеб кӀоларо, Аллагьас дуе тӀад къараб жо нахъе бахъизе. Щайгурелъул мун метер унтизе бегьула, метер мискинлъизе бегьула. Дуда гьеб жо тӀобитӀизе кӀоларелъул мун лъугьине бегьула, хириял диналъул вацал, гьелъ цинги дуца ахират Аллагьас ккола. Хириял диналъул вацал, инсан щолев вуго, Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, дунияйилан тӀокӀаб батӀияб цӀар бачӀинчӀила Аллагьасда гъорлъ лъезе. Дуниялалъул магӀна буго гӀодобегӀанаб абулеб жо. Гьелъул противоположность буго тӀадегӀанлъи. Гьеб буго ахират. ТӀокӀаб батӀияб цӀар Аллагьасухъе щун гьечӀо лъезе. Ад-дунья гӀодобегӀанаб жо. Ахират буго тӀадегӀанаб жо. Гьеле гьелъ инсан кигӀан кӀудияб берцинал щвананиги, кигӀанго бечелъун, къуватлъун дуе щвананиги, ахиралда гьаб чи вортула. Вортула рукӀарани, гъосухъе гьав щолароан, цее гъосда цеве вукӀарги вортун щварав гъоцӀи гъое. Цо бечелъун вачӀун-вачӀун дуе тӀаде щвана, хадув вортана, хадув гъосда хадув цогидав вачӀинав вуго. Вортула, вортичӀеб рес гьечӀо. Гьадинаб къагӀида буго гӀарабиязул: «فارتقب الزوال», мун тӀаса иналде хъаравуллъи кколел дуца, «إذا قيل تم», гьаб тӀолаб бугин абураб мехалъ. Валлагь, гьав чи бечелъун вуго, камиллъун вуго, барщун вуго. Абунани, гьанчи дуца хъаравуллъи кколила гъоб мискинлъиялда, гъоб тӀаса унел гъоб. Гьеле гьелъ лъикӀал чагӀазда тӀаде боцӀун, тӀаде балагь бачӀараб мехалъ, нафсалъ тӀаде балагь бачӀараб мехалъ, рохулаанила гъоб лъикӀал чагӀи, гъоз абулаанила, гьанчи жидер нигӀмат тӀубанго тӀаса унарилан. Щайгурелъул гъоб Аллагьас камиллъи соричӀо, нигӀмат камиллъи буго, гъоб чури, гъоб цӀидада чури, наоборот, лагъасе секлъи буго гъожале. Щайгурелъул гъоб камиллъун хадув тӀаса вуго гъоб. Нилъеда гьале, совет хӀукуматалъ бицун бугоан дуниял, второй держава абуналда, ядерный гуч, щитаравхъу, فارتقب الزوال, биххиялда нуж хъаравуллъи кколила, إذا قيل تم, гъоб тӀубанин абураб мехалъ. Гьеб камиллъанин абураб мехалъ. Аллагьас, хириял диналъул вацал, нилъее киназул тавфикъ кьеги. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.